کەڵ و شاهۆی. ئا ساڵە شاهۆی سیاساڵش بێ، سەختە زمسانێ چارەتاڵش بێ. بەروەو چن ساڵا بە مانگی وارا، کەش و کۆش تەنا مەرزش بیارا. سەرداوە سەرە تاقەتپڕوکن بی، کزەی سەرشکەر تەوەنترەکن بی. فەرمانی ڕچەی ئۆگل لێویا بێ، سینە و کڵاوش سەرجەم گرنا بێ. گوزەرێ گیریێ، گوزەرگێ بڕیێ، شۆنەمێ پوژیێ، هەمێڵێ دڕیێ. نە قەڵپاڵ مەن و نە ئارا و نە ڕا، حەیوانە کۆیی پەنگیا نە مەڕا. زمسان پی جۆرە کێشیا و داش دەمۆ، ژیوای سەرکەشاش تلناسە تەمۆ. کەم کەم جە گۆشە و لا ئاوراییۆ، جە ڕۆچنە و تەنگ و ڕۆچە مەڕاییۆ، سۆ بێتاقەتی ئاما و زیاوە، خوتبەش ئاورد و ڕۆزە ژنیاوە. گا پێچیەنە پا و هێز و تەوانی، گا نەمێ شانێ ڕۆح و ڕەوانی، گاهەن پەرچەموو پایداری نەمنێ، گاهەن هەمێڵێ پێچنێ و چەمنێ. سەرەنجام ئاسۆ کۆت ئۆتاری، ڕیشە و تەوانی یاوا باری. دار و پەرچەموو پایداری نەمیا، تاقەت نەرمۆ بی، بێداری چەمیا. بۆڵە کۆتەرە و خوتە قەڵ کێشا، دڵسۆزی خەمین دەروونش ئێشا. گەرمەو باسانە کەڵێوی جوان، شان و مل هەسەم ئامانە میڵان، چەم گێڵنا و پیر و کەڵاش کەردۆ چەم، گرد شەرە پەرسێ یەک ڕیزە ئەواڕەم. جە ڕەسمی ویەرد باوش دا لاوە، پەرچینا عورفی سەرجەم زیاوە. پەرسێ چی بەشوو ئێمە هەر سەختە، دلێ بەختانە بەڵی ما بەختە؟ یاگێما سەخت و گوزەران هەر سەخت، گاهێوما شاهۆ، دەمێوما ئۆتەخت. خۆ پاسە بزان و بناری ویچ هەن، هەم مەڕێش هەنێ و هەم ئاڵفش تەن. من پینزیکانە لینێم دیێنێ، هامدەمشا بیەنا و قسێم ئەژنیێنێ. ئیسە ئاڵیگر جایشا گەرمەنە، سێر شاواردەن و ئینێ وەرمەنە. شوانەشا هەن و چەمداری کریا، یاگێ ئەمنەنە ئاڵف و ئاو دریا. جوانە گەرم بیە بۆ چەخماخیشان، چون هۆر گرمنێ و داخێ نمان. بە تێر و تەسەل گرفتێش هۆردێ، خەمێش متێرە و زوخاوێش بەردێ. پیرە خاسخاسێ گۆشش دارا بێ، تاقەت نما بێ و وەش مدارا بێ. ئەزموناوی بێ ورەش و زاتش، ئاماوە دەنگ و ژیرانە واتش: ڕاس ماچی سەختا و ئینایمێ سەختۆ، دەمێ کۆساڵان، تاوێ جە تەختۆ. بەس ژیوای سەختی و بە سەختی ژیوای، چون یۆ نیەنێ چەمەکە و بابای. ئێمە سەختاوە وەش شانمێ پەلێ، داستانوو قوڵی گۆمێنەو مەلێ. سەختی ئاویەنە و ئێمەیچ ماساوی، ماساوی ژیوایش مەبۆ بێ ئاوی. ئەر وینی کولا ئارۆ گوزەرانما، چێوا تەری دان دەس و کەمان. خۆ ئی سەختێچە سەروارشا هەن، کاو و سەرکاو و مێرگەوارشا هەن. ئیسە دەراوێ دۆروو سیروانی، نیمبەهارشانە وێت خاس مزانی. ئێمە ناباباوە نەتێک دێن، ڕاوچی ناڕاوچی بە نەشێ بنێن. ئۆساین و ڕاوێ تیرە بێ و کەمان، ساچمەزەنێ بێ و کوولەکی و دەرمان. تا ڕاوچی ساچمە و بارود ڕێک بزێ، بزڵەما بە کەیف حۆ تاق وربەزێ. ئۆسا چەخماخ بێ و پیفی هەژارە، کەی تیربارە بێ و گڕۆڵیە گردە. ئەر کەڵێ بە پێ کەشاو کەش کەرا، ژەرەژی کەشا خۆ باڵێ بەرا. ئانا ئارۆ وینیش بە دوو تاپڕا، خەریکا توم و ئالیشایش بڕا. تو پی کەشانە لینیە دیێنێ، من وەخت و دیلیم دلێشانە بێ. زم و گۆڕیشا و هامن و پەچێشا، دیێنێم، مزانوو جەرەیان چێشا. دڵیە پەی بازنە و خرخاڵ و دەسیم، تا پێت باس کەروو یاگێ گر کەسیم. ئینە نە زەڕ و نە سیمی قاڵا، ساختەو چیوی و یاویری چشتاڵا. یاگێ زامیەنە، زامێوی کاری، پێسە مەنەنەوە پەی یادگاری. زاموو تەڵەیا شۆنە ماش بسەن، پۆسش لەوان و موش چۆنە ڕسن. ڕوێو جە ڕوا هەر ئەپو یاڵۆ، کۆتانە دامێ و بیانێ بە تەڵۆ. چن ڕوێ و دەموو زامی کاریۆ، مەنا دیار و ڕووی نادیاریۆ. گێج و گوم دلێ ونەو وێمەنە، چەمەڕا بێنێ یۆ بیاوۆم پەنە. ناڵە و هاوارم کۆ بە کۆ لوێ، زامم کاری بێ و ئێشم نەسرەوێ. داخەو ئاسنی و زاموو گیانی بێ، باسوو ئاستەی و بەردەی ژیانی بێ. گیرم واردە بێ و گیان بێزار بێنێ، نە مەرگم یاوێ و نە ڕزگار بێنێ. سەرەنجام ئامێ و تەڵەشا پێتۆ، منیچشا بەردا و کەردا شا پەتۆ. کەردا شا هامڕا وەرەڵە و بزڵەی، گاو و گۆرەکەی کەرگ و جوجەڵەی. گۆڕ و پەرپەین و پەرسۆ ڕویم دیێ، حەیوانێ مانیێ و ڕەنجەڕوێم دیێ، گاوەم دیە گیر و گوانە پەڕاش بێ، گۆرەکەی بینیاش ئاورا و هەراش بێ. دەس و مل پەتۆ و دەروون لەت لەتێ، ئاوا وازێنێ وییەسێ و تەڕ پەتێ. پەیانێ گاوە شۆت خاس بۆرە، گۆرە میت کریۆ بێچارە گۆرە. هەرێم دیێ زم و ئاخر و تەمەنی، بەرەڵا کریێنێ بەبێ ژەمەنی. تووتەی خزمەتچی بەر و هەیوانی، سەد ڕێزێش مەڕیا پەی تیکێو نانی. کتەی هەژارە نان و مڵان وەرۆ، مڵێ نەگێرۆ کەس وەیش مەکەرۆ. هەنای ژەرەژێ یۆ زوانش دەنگا، قەفەسێ برژەن پەی مریچڵێش تەنگا. دنیاشا دنیاو کۆت و زنجیریا، دنیاو پەتێن و گیر و بگیریا. چا سەردەمانە ئازام لەڕ بیەبێ، کاوڵێم قپیە و گیانم گەڕ بیەبێ. چێوێو هەن ماچا ئەر بەختە بارۆ، بەدشانسی چەنە یۆ شانسێو مارۆ. شانسیم ئاورد شەو تۆفێو خێزیا، پەچێ ئێرش گرت پەتە پڕۆزیا. منیش چوون تیرەی بەرشیێ کەمانی، ماتڵیم نەکەرد تا تەق و سانی. ئانە نان نییا لینێ مۆرانش، ئانە ژیان نییا ئاڵێ کەرانش. تیکێ بی هەژار پی سەختە بەرزۆ، سەد خوانێ مارۆ پاتەر سوور. شاهۆوە خەریک کەم و کەسری بی، خاستەرا چانەی دیل و قەسری. هەرچەند زامزەڵە و زامەڵ بارەنا، چەنی سەد دەردا هەم قەتارەنا. دەمێوی هەژار پی سەرکەشانە، ماڵوسە ئاوڕێ دلێ پەچانە. لەرزای پی کەشۆ سەد تووتێش هەنێ، تا گەرما و گۆڕی و پەچێ بۆگەنێ. قەسرەم پەی چێشی من دیل بوو چەنەش، زنجیر پامەنە و زەلیل بوو چەنەش. ساتێ ویارای کەش و کەمەری، مەفاڕووە چەنی قەسرە و قەیسەری. شمە جوانێندێ و ئەزموونتا کاڵا، پۆکەی پی جۆرە تاقەتتا تاڵا. ئانێما پیرێ و دنیا دیێنمێ، شاهگرە واردێ و تەمەن شیێنمێ، ساڵێ سەختەرێ چینیچما بیێنێ. دەورێ بێ ڕزق و ڕۆزیچما دیێنێ، کەچی گرد جارێو سەختیما ماڕان، چۆپیما گرتەن ڕچەما هاڕان. با وێما بێدەست کەمدەست نەزانمێ، تواناتەرێنمێ چانەی مرمانمێ. ئی سەختە ئێمەش وەش بار ئاردێنمێ، بە ژەک و سەختی گۆچش کەردێنمێ. دامنێ سەختی شەوگۆڕی بیێنمێ، کاوشەرە ئامێ و کۆشەرە شیێنمێ. ئەر تاقەت باردێ گردچێ وەش بۆنە، وەشی گێڵۆوە و گولی ملۆنە. ڕۆزگار فاڕیان و هەوا گەرمتەرا، هیزی ڕوێو بێ و ئارۆ یۆتەرا. زمسان زایفا و سەردا بێ بنیەن، زەمین جەنۆوە گەرما ژوور چنیەن. ئەر تاقەت گێرمێ ئاڵنە مەبەرۆ، ئی دۆخە سەختە سەرمانە ویەرۆ. بەس و بەسەڵەک سەرجەم تاویۆوە، شەتاوێ جما و سیروان لاویۆوە، سپاو گۆراڵا مێوە لا تەختی، خەیمە کەن کریۆ دەوران و سەختی. نەچیر و پێقەش دیسان جەنۆوە، کەمەراو کەمەر گێڵا شاهۆوە. پێشکەشتا بۆ، سیامەند هۆرامی 14/12 2012.